ງານພົບປະຕັ້ງຄ້າຍເຍົາວະຊົນທົ່ວປະເທດຄັ້ງທີ 6 ໄດ້ສຳເລັດລົງຢ່າງຈົບງາມ, ເຊິ່ງແຂວງຈຳປາສັກຈະເປັນເຈົ້າພາບຈັດງານໃນຄັ້ງຕໍ່ໄປ. ໃນວັນທີ 11 ພະຈິກ 2025 ຢູ່ທີ່ສະໜາມກິລາຫຼັກ 16 ໄດ້ມີພິທີປິດງານພົບປະຕັ້ງຄ້າຍເຍົາວະຊົນທັນວາທົ່ວປະເທດຄັ້ງທີ 6 ໂດຍການເຂົ້າຮ່ວມຂອງທ່ານ ອາດສະພັງທອງ ສີພັນດອນ ເຈົ້າຄອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ, ທ່ານ ທອງລີ ສີສຸລິດ ເລຂາຄະນະບໍລິຫານງານສູນກາງຊາວໜຸ່ມປະຊາຊົນປະຕິວັດລາວ, ທ່ານນາງ ລຳພອຍ ສີອັກຂະຈັນ ຮອງປະທານສະພາປະຊາຊົນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ພ້ອມດ້ວຍພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງເຂົ້າຮ່ວມ. ງານພົບປະຕັ້ງຄ້າຍເຍົາວະຊົນທັນວາທົ່ວປະເທດຄັ້ງທີ 6 ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເປັນເຈົ້າພາບ ຈັດຂຶ້ນໃນຫົວຂໍ້ ເຍົາວະຊົນຍຸກໃໝ່ໃສ່ໃຈສິ່ງແວດລ້ອມສີຂຽວ, ສົ່ງເສີມຍຸດທະສາດການສຶກສານຳໃຊ້ວິທະຍາສາດ ແລະ ເຕັກໂນໂລຊີສູ່ຄວາມທັນສະໄໝ, ໄດ້ມີຜູ້ເຂົ້າຮ່ວມທັງໝົດ 4000 ກວ່າຄົນ. ຕະຫຼອດໄລຍະການຈັດງານ ປະກອບມີກິດຈະກຳການຕັ້ງຄ້າຍເຍົາວະຊົນ, ເຊິ່ງຕັ້ງຄ້າຍສາທິດລວມທັງໝົດໜຶ່ງຄ້າຍ ແລະ 17 ແຂວງ ໄດ້ວາງສະແດງຜະລິດຕະພັນປະຈຳແຂວງ, ການແຂ່ງຂັນແຕ້ມຮູບ, ແຂ່ງຂັນຕີກອງດຸລິຍາງແປຕົວອັກສອນ ແລະ ອື່ນໆ. ໃນພິທີຍັງໄດ້ມອບລາງວັນໃຫ້ທີມເຍົາວະຊົນທີ່ເຂົ້າຮ່ວມການແຂ່ງຂັນກິດຈະກຳຕ່າງໆ, ພ້ອມທັງເຊັນບົດບັນທຶກການມອບຮັບຄ້າຍເຍົາວະຊົນທັນວາ ໃຫ້ແຂວງຈຳປາສັກເປັນເຈົ້າພາບໃນຄັ້ງຕໍ່ໄປ. ໃນໂອກາດນີ້, ທ່ານ ອາດສະພັງທອງ ສີພັນດອນ ເຈົ້າຄອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໄດ້ມີຄຳເຫັນກ່າວໃນພິທີປິດງານວ່າ, ຜົນສຳເລັດຂອງງານພົບປະຄັ້ງນີ້ ມັນໄດ້ຢັ້ງຢືນເຖິງຄວາມສາມັກຄີອັນອົບອຸ່ນ ຊ່ວຍເຫຼືອເຊິ່ງກັນແລະກັນ, ແມ່ນໝາກຜົນອັນລວມຍອດແຫ່ງການສ້າງສາພັດທະນາເດັກນ້ອຍລາວເຮົາ ໃຫ້ມີຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດ, ມີຄວາມຮັບຜິດຊອບສູງຕໍ່ໜ້າທີ່ທີ່ຖືກມອບໝາຍ, ອັນນັ້ນມັນສະແດງເຖິງການສ້າງເຍົາວະຊົນ ເຊິ່ງເປັນຮຸ່ນທີ່ຈະສືບທອດພາລະກິດຂອງພັກ, ເປັນຜູ້ທີ່ພັກໄວ້ເນື້ອເຊື່ອໃຈ ແລະ ຝາກອະນາຄົດ ກໍຄືໂຊກຊະຕາກຳຂອງປະເທດຊາດໄວ້ກັບຄົນຮຸ່ນສືບທອດ. ເຊິ່ງງານພົບປະຄັ້ງນີ້ ມັນໄດ້ຢັ້ງຢືນເຖິງຄວາມຕັດສິນໃຈສູງຂອງຄະນະພັກຄະນະນຳ ໃນການອຳນວຍຄວາມສະດວກ ແລະ ອະນຸມັດງົບປະມານ, ສະແດງເຖິງຄວາມຕັດສິນໃຈສູງຂອງຄະນະຮັບຜິດຊອບທັງໝົດ ແລະ ຫຼານນ້ອຍເຍົາວະຊົນຂອງພວກເຮົາ ເອົາໃຈໃສ່ຕັດສິນໃຈສູງຢ່າງເປັນເຈົ້າການຕໍ່ໜ້າທີ່ ທີ່ໄດ້ຮັບການມອບໝາຍ ສົມກັບເປັນຕົວແທນຂອງເຍົາວະຊົນທັນວາທົ່ວປະເທດເຂົ້າຮ່ວມ.